Lokti ajak nung züngsem kaka ta tangatetba nung, la züngokang, taküm International Women's Day, omendak ajemdaker, mongsen tenem aser taok ajanga saya tatsüka. Rokdana jembir na, arudar da shiakong, arudar. Arudar na. Tang na. Hao, kü tsükabo, ater di, tang na. Tanü International Women's Day sentong ya kümar na. Tanü o jembir ya shiba na? Ni angazükbabo, asimtsür ta jungkar ta angazükaja. Tangar na? Aini. Junga dang ako. Ai, ai, ai. Ji, tang ayir ta junga aoba jina. Tang nung asenok sentong nung, o jembitsüba ji paya ji, paya di. O, la tebur ajunga süa jena junga dang masü, kanga dang sasa pelaka da je. Ao, ona, tanü asüng, alima ya bala amleng shia kamo, odang reprang ji. Tanü o jembir tajung, nenok tetsür angajar. Ya dang masü ano, sentong balala tajung aika nung, nenok tetsür tema kira ya. Ano, sorkar mapa nung asü yonga, tokolak nung, tetsür dang mendeba lir. Saka nani bilemba kabo, asenok tetsürtem yamai ya alima nung, tokolak nung aliba ya, alima talang abenema ozü ta bilemer ya. Tetsürtem yabo kidang tanur mesa aserbo ki kol abenung a tajungba ta nibo bilemer. Haojana shibaji shidaka. Tetsür kaji kümaka ola züngonga, kibong kümerbo tebur kübok tang litsü nungbo ta. Aji ashidakadi, onok tetsürji, odang kidang nungdang kaza aliba ta jungba ta, nia bilemer ya. Aya, maodang sang, asenok aki putu, tanü putu na yana, balala ja, joko la metendang tsüba masür. Taji asenok atemunurji, sentong nungji dang tenzüba, apu sudini. Hai ni. Asenoki tang la tanur asüdang, lar tsüraburtemi aser kinungertemi anitetba otsü. Pivisen. Hao. Oja na lesson bushidi na table do bunurong. Hai. Nai school nung tanü homework agütsür südi? Aji agi teta. Aya, ha nübo ya kodang arutsüba do ya. Hao. Aya, nübo na dang arur na ya. Kena ya homework inyaktsü dang tenzüktsü liba ya. Na kanga bilemra liza do ya. Kwa pekji. Ni sungu yangludi ni na homework ya inyaka dang no. Oh, oya na, tanabo yangi arur na. Oh, yangi menang ai. Asenbo lesson bushir na? Kanga jungar do. Onela nungerbo nenok ama tanur asüdang na, school-i kanga onur sür nung, nütsü aser nübo agi, tetsür ja tulu school-i maotsü ako, ki mapa aser alu mapa dang meranga inyaktsü shia liasü. Hoja. Aya, amu na arur na ya. Aya, kena arur dang ado ya. Na aruba ya kanga tajung ado ya. Ni. Sungu tera jemma. Oya na aishibaji. Tanang kanga sasa bilemar ja ya. Asen tsüraburtemi manga tebang yong. Nenok tetsürbo tulu azüngbaji kecha nüngdak mali ta nenok züngnüba kecha mezüngdaktsü. Saka onok teburbo kechi züngner, ibaji züngdaktsü. Ozü jala asen la ya, kümshia class nung taokba jajang nungdang pass aser. Tetsü kenabo, pai kechi züngner, kechi nung züngdaktsüner, kechi nung züngner, ibaji yangji züngdaktsü ta. Tetsü kenabo, tebilemba lir ya. Nenan chiyong ta junga ji. Ta Bibisen, onela ya shiba maji, na high school meranga züngtsü, oja oba na di, na kechi nung züngner, kechi züngner ibaji züngdaktsütsü ta, kena temulung tepa lir. Hai. Taji na lisa meranga bushang. Asenokbo külemi dang sarasademdi sürabangla. Lai jangrabatem, aser lai tebilembatem ajak tsüraburtem aser kinungertemi la yariba ajanga, item ajakji ataloker, tanü la jenjang asenoki reprangdi. Tanü iba ama anogo tulu nung, kü nem maongka agütsüba atema kanga pelar, asenok joko alimar naoba ama, asen shisasa kangasa remoka kümogo. Ni bilemteter, ni tanur asüdang nungi kü tsüraburtem, aser ajanutemi ajungshia, mapa ajak nung yariba ajanga, ni tanü iba jenjang nung ya nokdakteta lir. Asenoki kechiba International Women's Day ya amunger ta süra, iba ya alima ajunga nung, tetsürtemi nela ajak nung, takok ngutetba ajanga, aser iba den parnoki taküm tenlaba ajanga, tetsürtem nem kondang nungsang, aser aküm agütsüba anogo mungka amai, asenoki metsüngareta amunger. Tanü tetsürtem tia ya, aki putu den metemdangra, tetsürtem jenjang ya, kenyongi temelenshiba nung, aser tajungtiba kümogo ta nibo bilemer. Kechiyong, tanü tensa ya apidangra, tulur aser tanishir menden nung, tetsürtem tekolak sür otsü agi, aser ibaji dang masü, tetsürtemi lokti nunga, temelenshi jenti bener arudaktsüba asenoki kulitem angur. Tanü tetsürtemi, tanü makaidang pitak aketba sempettem ajanga, teburtem dang nungi ajateta inyakteta arudagi, sakasa anosa tinyaktsü wadang jenti anangteta lirogo. Anungji asenok tetsürtem ajaki, kati ka asoshi puküma, pitak aketba sempettem temai adoka, takokba taküm kaka sütettsü asoshi, ajungshiteptsü kangasa nüngdaker. Tanü anogo ya, asenok ajaki, atsübong lirumetema, tejakleni aotsüba, tenangzükba, aser iba nükjidong ya, ken akangshidi, talisa tetsür janu shiai, lai jangraba mangdang ataloktsü, aser tetsürtem shinga tenük tangba aser teben tangba mali, pei taküm nükjidong ataloktsüsa, longjemer tarutsü maka yangerti arungma kangasa bener. Iba saya ajanga, taonung, iba sentong nung atenertem ajak ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajangma.